دا ہندن سمجھہ کہ ارے زائیفہ نا اسہ انت اسے، مکالمہ سے۔ است انا ہندا صدا ءِ نن نما ان نم ننا۔ است انا ہندا صدا ءِ نن نما ان نم ننا۔ دا ارا ناو کنا ءِ نن نما ان نم ننا۔ واہ۔ او۔ است انا ہندا صدا ءِ نن نما ان نم ننا۔ دا ارا ناو کنا ءِ نن نما ان نم ننا۔ واہ۔ تینا عالم نا خننگ کہ کاوہ نی ہنداڑے مے۔ واہ، واہ۔ داسہ ننکو نا تا ڈپٹی لگا۔ تینا عالم نا خننگ کہ کاوہ نی ہنداڑے مے۔ جوان جارو کے سرائے نن نما ان نم ننا۔ او۔ تینا عالم نا خننگ کہ کاوہ نی ہنداڑے مے۔ جوان جارو کے سرائے نن نما ان نم ننا۔ خلق پرسے خمب ٹی دن پنت تس الا ہنا۔ خلق پرسے خمب ٹی دن پنت تس الا ہنا۔ پاڷ خلیسے تس چنائے نن نما ان نم ننا۔ واہ جوہر صاحب، واہ۔ خلق پرسے خمب ٹی دن پنت تس الا ہنا۔ پاڷ خلیسے تس چنائے نن نما ان نم ننا۔ خیال کیسک خاخری او دا چنا او خلق انا۔ خیال کیسک خاخری او۔ کیسک خاخری او دا چنا او خلق انا۔ کیس خوندی ہر گڑائے نن نما ان نم ننا۔ پاسہ ای نی پیر مسن۔ پاسہ۔ پاسہ ای نی پیر مسن۔ تمنا دندان تیا۔ او۔ پاسہ ای نی پیر مسن۔ تمنا دندان تیا۔ کینہ داسکا تائے پائے نن نما ان نم ننا۔ دیر جارو یا رزان سلنگک ننکہ ہچ اس اف۔ دیر جارو، واہ۔ دیر جارو یا رزان سلنگ ننکہ ہچ اس اف۔ واہ۔ بس کنے ہنداخہ پائے نن نما ان نم ننا۔ دیر جارو یا رزان سلنگ ننکہ ہچ اس اف۔ واہ۔ بس ننے ہنداخہ پائے نن نما ان نم ننا۔ واہ۔ او کرے سینگار تینے انگلش اٹ رسخت کرے۔ واہ۔ عثمان صاحب۔ او کرے سینگار تینے انگلش اٹ رسخت کرے۔ واہ۔ پائے جوہر بائے بائے نن نما ان نم ننا۔